Sumie. Abi YouTube hi lule. Okay. Ada inam puna ni, Mister Bino. Bino mapu. Mister Bino mapu. Mister Bino mapu. Go, go, go. Ani, Vaipuni BBC audience maitao, neletao, leshi neletao ni, raoshi neletao e paila hana hai, mai ali ali tailu veishi, mama mani keishi laishi, la hana ni puni, kiwisho, puni, rawisho. Hulam thos maitao neletao, leshi ni stage pa report pu vika. To, dai tuni tula shar ni. Dak pho, pho phu vire, ma hai ni, je vire. Ni sina hai, ke ji ni do ma ma hai, dai to bla dare vire. Pho ke ya. To. Ha? Je vire, je vire. Dare ne. Okay. Je me sina hai, tum ma ni mobile ali live tha ni be. Ngom ra. Ye arena hi ne chair li chobing te. Oh, sai tilo, tilo ne. Okay, ju talo ju. Polai, polai. E seju. E seju. Alia, inam puna ni. Inam puna ni. Ai ta. Okay, inam puna ni. Hanga silawe. Hanga silawe. Pichna ni kowo ju sulai. Ma hani na tai no rai. Sa de tu rai. Sa keda jok tu rai. Jomo ju pi hai kana ba ge de zo. Ni ni jomo ni be. Mali ni tunga mali na mai ni be. Joko bre ni sina hai rai jola dere bre. So to so ni po ge. Hekile jewe le ju group ni po ni to ni po ka. To, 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 to. Jewe story. Kaki sa. Okay. Okay. Ngawi sure ni, sina bai ngawi sure. Ma hai ni. Jai jotor ni, to jotor ni. Po ni tek ni. Ko bai juza. Yo, malu simba tahu ke, ngawi sure. Sikutte hai service show ni. Pukoni pe ani chu tabule talubule pe hai itunga mapuna ni Mister H Masiko. Ala inang puna ni Mister Alex. Pichna ni ko jisule. Mister D Alex. Polai jumai ni, sini talo mozani, sahai. Ready suda chewire, lo pin hi, arena hi. Peleso Harmony. Sudani talo wikha. Next shi talo la biju mai to. Ju polai biju. Mister Masiko hai Mister D Alex. Kena hani pu wiju sulai. Okay, ju hai kini. Pu ku ta ju. Tili hi. Good news ali. Good news ali, veni be, Mister Sele Anthony, puni ito, jiu santing ngulu khawe ni be, mashi patal ke. Mister Sele Anthony, pro atongba, puni ito santing ngulu khawe ni be. Hai buji good news ta pa de, piro dini mawishi ni ba chi poni ju kha. Ju po ju ngawishi ni po ni bire. Ngawishi ni po ni bire. Ni na suk to su ni po kha. Tile hai, ni na ni dai wi tactics, dai wi skill ni pu khila sa ro, jor jotto ni te cham ni tu ni be. Thasuni tile hai, ni na wi skill hai. Pu use kau. Ni na wi to. Pele mi tei ju hai, ni na wi to mi tei ju be to ni be. Oh, ka kira sa. Jai go jai be sure, ana ida za, ka kira sa, tau la sa, summary. Judge by decision, my sorry, judge by decision, ju kutare. Okay. Louis shure, teje bini, ja, pileso harmony, dobu itoni, puni kubuka. No. Umpire ni whistle ani pare, this was umpire ni whistle ani pare. Okay. Who begins the collision? Who begins the collision? Kena wani umpire ni. Who begins the collision? Sini, malu sini center ni si tu ni po ha, po ha. Ida wei judge na hai. So to so ni. Ti dila so ma tu mo ni. Wei shi so ku ni. So you judge ma le, senior player, senior wrestler ma le. So, thank you, sir. Okay, jebi shure, masi bada lage. Jebi shure, ni sa wei ku hai jebi shure. Next ini la, bijima, haja bini, pupu ko. Ju talo lai biju Tungamai puna hai Mister A Kugo, pini pala buka. Ani Inamai puna ni Mister M Gibson. Biju nani ko biju sula. Lai ni ga po humi da. Ya, po ni humi da. Hana ha ba je le re, runi mai su stage pi ma dau. Ani bu re. Isna to a vini. Dai rani tulai ni chopu ni vesa. Dai tuni pu kolai ni vesa. Kena ni su to su ni pu ni. Ko bu ka. Yo, ni ko bu ni de su ba re. Ka tani thu kolosha, ka kini ki kolosha ro ju bo ni. So, te ju zo, ju ma te da, ju zo, ila hita a, te ma hita da de ba re. To, lo bo da le. Ma ke ma, hita ma so so bo ni introspection ni ju bo re. Ma so hita he ba le, lai do da ni thu ni ba le. Go, go. Do, do, do. Te kini right ho, te kini. Right ho ni kore le sa jebe ra sa ma suni hai pha ni be. Ba le ni hai na pu bu de ho. Light ha na pa. Na pu ni na brown. Na an na blue da no ni be. Tungamai pu ni na te. Na te no ni be. Mai, mai ko de ni se. Pick so mo we ho. Camera pu. Hai ki. Ko ti ko we. Jebi shure, ka girsa. Okay, okay. Ngawi shure. Chu ahai chiji pia tikini tije bini. Da wini pukubuka. Okay. Rapani. Do thuli da ba bi. Da, jebi shure. Jebi shure. Team match nai, draw down bi, me sube si pata buka. Okay, ju talu biju Tungamai puna hai Mister S Trio. Nyembala wika. Ina puna ni Mister David. Mister Trio hai Mister David. Pichina ni kobu jisulai. Go, go, go. Go, jebi shure, jebi shure. Mahaini jebi ke. Mahaini jebi ke. Ju, ahai chiji pia, tije bani. Ticha, tizina jebi pia ni. Kobu ke. Chu Koide versus Tungam. Koide hai Tungamai chu kobu ju hai match aku. Match aku kobu ne bire. Match aku kobu ju. Mister Trio hai Mister David pichina ni kobu ne bire. Do, bagi resa. Okay. Mai si bata ko. Kala sure, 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 ni sani. Sato sani to wini, puku wini. Next scene, talu live scene, Tungamai puna hai Mister P Ashe. Ni bala wika. Ani Inamai puna ni Mister Dahan. Pichina ni kobu jisulai. Mister P Ashe, Mister Dahan. Sukto suni, nisna wai, je awai, to awai ni, pu, kobu kao. Ani, lo phola biji mai tao, ni tao ni, le sini. Pele so hamar tao ni, sa hai, ready su jedi ni biyo. Do, do. Do. Akirsa. Do. Jebi shure. Jebi shure. First match, first match. Hajina wai hai. First match pi cheleni, second match pi hold ani pi. Lesini solo wai sazo. Seleka, seleni lo puka. Jebi shure, mai si bata wika. Bata wika. Pumai tao hai, sü tao sü ni lo pumai rai, ba ko ji mai tao sü tao sü ni ba tao ga. Tukute, match kiru ko ko ji wai hai. Result, ha ki ye le sü. Tunga Mani, ba ka kiru ko ko bi, Tunga Mani 4 win. Teko Namani 3 win, draw ni 3. Draw ni 3 ta ni be. Okay. Chu ko le biju. Ito, kumai puna nani, Mister V Abraham. Mister R Abraham. Alia inamai puna ni, Mister K H Sana. Anai, Mister Sana. Cameraman mai ye. Yes, sir. Oh, to, to, to. Jebi shure, jebi shure. To. Ngawi shure, mahani diktu. Sa diktu. Before shot two. Wa jebi shure. Na bai na na kira. Na bai ju no da ke. Wa je ni shoni poko ni be. To, to, to. To, dai pala sa. Dai pala sa. Oh. Sure. Moshi bata with her. Okay. Okay, chu talai chu inang punani. Okay, tunani punani N G Azawi. N G Azawi. Go inang punasi hai. Hai. Mister Lazarus. Inang punasi sani Mister Lazarus. Pichinani go ju salai. Mister Azawi, Mister Lazarus. Pichina hai jia jotu bai, letter ni takui ni bai. Sini, sini. Pichina po hai ka yi pang ni juga. Ji jotu bai, po di tu bai. Jia ma letter ni takui ni bai. Nang punani na green nu ni be, teko ikme punani na navy blue. Na blue ni nu ni be. Sakhi ju hai, kitu runene kitu piu harai tai, juni pa hor palai ni, pura sa, hai samai bozo. Jina we tele so hamar guni. Sa hai, rai ne suda tu kitu ne. Talo ka next ni la biju me to. To. Hakira sa. Hai pi ra ro ya haji tare. Ma ne ku tai bi ngo we. Hakira sa. Hakira sa. Jebile ge haikirare police mo dere. Jebile ge haikirare police mo dere. Okay. Judge we decision is best. Judge we decision. We go by. We sure. We sure. Take in the go. We go. Jama. Teje buni jebe ne, dai pare sar sumuni, koda ni ko ka. Oh. Dai pasa. Jebe tore, jebe tore. Okay, mai shi ne ba tore ko. Ba tore ko, sorry sorry. Sumule na hazi lu ko dekya nang jebe rai. Tikida tila chef so rasa. Tikida tikini bojima muti rasa. Tini Chu talo kola bia tikine, tija bini kobo ja. Ju, phopo kobo ju we, tele hai, habar, baji tali tare, 30 minutes tare, ani 30 minutes ali pipu ye, suni, tele hai, soto suni pu ye tele suni, nito, kobo ka. Baji tali hai, tala tare, baji tali bui. Okay. Ikhun punani Mister Nicholas. Ani inam punani Mister James. Mister Nicholas and Mister James. Hotsani lo, daichi pani biusa. Okay, okay, match na hai kaje wari, daisuni sa. Cancel, sorry. Suni judge by decision hai, sini ma sini. Kaiwe ani po wasu ga, po bisi mai ta. Okay. Mister Vito, i tunga mai puna suni Mister Vito. Ala inam puna suni Mister James. Pichuna ni kobo ju sula. Pichuna ni kobo ju sula. Yo, yo. Jebi sure, kagi pasa. Thank you, sir. Judge we, judge we. Okay. Okay, mawi sini. Judge, umpire we decision hana hai. Ito respect suni, kobi kao, kobi sini toni. Okay. Jebi sure, dai pasa. Dai pasa. Oh. Mawi sini bata biko. Jebi sure, jebi sure. Okay, jebi sure. Field hi talore, sure, sure, lishini. Mawi sini, judge ko decision sini talala mo. Judge ko decision sini talala mo. Mawi sini kena hai understand suni biko. Okay, ju ikhun puna suni Mister Yasvio. Alia inam puna suni Mister Ko Donald, Mister Ko Donald. Pishnani kojo sule. Ju, ju tu je. Ju tu je. Ito mi ye tabelo, sako shoni, namai po ni ye tabelo ni. Shanting u kau yu je ito, Jasale Anthony. Ragi tala tabju 47 Karong hi candidate, MLA candidate ma alie. Prai, sako shoni, Namai po hi tabelo ni, prai. Talare, ne soni prai, mawi sini kalore, ne pi velo wi. Wani kalore ro jai ni mawi sini bat khai lake. Okay. Okay, ju, talo biju, Itunga mai punai, H Masuko. Alia Inamai punani Mister V Wisulinu, pishna ni kowi sule. Okay, match na chiri selezo, umpire via te tani, tini lipai sukuju sukule, tini referee hana change sukule sa. Ju match na chiri selezo. Tini next referee pui leshini, sudani biuka. Mister H Masuko, alia Mister V Wisulinu, pishna ni kowi sule. Next umpire sule biju hai Mister T H Thole, Sub Inspector. Pia raki ko shujma le pini. Next hai pini lo referee su biju sule. Jebi shore. Isna we to hai jebi shore. Jua ti jebi biju. To a weni po. Ti ni ko bika. Kau mara rusho, lama, lasa lesho, mahani, so tau ni, ma kani ko ga, mahani, ma dai bu, ka dai bu ni ko ga. Inamai players maitao. Inamai players maitao. Nitao leshini theke kowe sa. Nitao leshini theke kowe. Judge bowler sa. Okay, ju referee kati kholi pa shoni change sukle. Ju talo biju referee na Mister Tate, match 15 kujiwi result. Match 15 kujiwi result hai. Tungam 4, Namai 4, Droni 7. Ngowe shoni haikini, kopu koni be, jua, sito suni, jebe shoni, kopu kao. Ina punani. Okay, Itunga mai punani Mister K H Madowi, leshi bala wika. Okay, Inamai punani Mister D Soko Philip, pishinani kowe jusule. Hai, information ali, mai suhi pawe sule. Phone, Redmi Note 9 Pro. Phone, Redmi Note 9 Pro da ali hai hare rai. Thamani, mai lang mo sa ngo bijumani leshini stage puve. Submit suwe kao. Redmi Note 9 Pro. Phone da ali hare ni. Be haini, pawoni be leshini ngo bijumani stage puve submit suwe kao. Okay. Mister Madowi Tungam, ala Mister D Philip, pichinani. Oh, jebi shore. Jebi shore, ta shore. No shore. Jeje bani no kakani. Jebi shore kubaka. Ko ma, mahani pe ho jebi kere. Ka ko ko ida. Tak la da. Thamani ko lo. Ma ni, ka ko jebi kere pe ho dam kere. A ko ko ke bi la jeda. Pe ho da. Ali ali leni. Jebi shuni. Kobe ka, nisna wai jebi shuni. Ko ani bire, chu second match pa, jebi ne suko sun kobe ka. Ani ni ma ali ali, wala biju player ma ali ali, just ha power solo solo shini bala we. Next lu lai biju maitao. Sho shuni, lulai biju maitao. Mister Madhavi, senior wrestler mai ali sho. Pishna hai jebe shore mahaini, jebe khini, suto shuni kubo ni. Jebe shore mahaini, before big deal. Connection na tiki le bifura. Jebe shore, jebe shore. Mai simba tau ko. Ju, ko lihi maila papa wisho. Judge pe decision ni tabla. Judge pe decision ana, mai wishi ni respect pe ni. Ko biji maitao, ko biji audience maitao, leshi ni, judge ni, dua moni. Judge pe decision hana respect pe ni nida. Sita ni, jua ni bibi khao. Okay, ju talo biji Itunga mai puna ni Mister L Sile. Bala bithao. Ani Inamai puna zune Mister K H Joshua. Pishna ne ko biji sulai. Okay, ju Mister K H Joshua hana pele lihi district wrestler mai alie. Oh, jebi shore, thank you, sir. Jebi shore, ta shore. Just ni whistle pui ni be. Okay, jebi shore, mai wishi. Mai wishi ni, video he valo juga. Video he la, video kana pe, pe valo pe ni. Chakro he ni juga. Jebi shore chuku te ko ni be. Dai pakalasa. Yuko, yuko ho bridge dance shogure paresa. Bracelet tu ha sila le dance joni jida status ni ta shobe. Dai balasa, dai toni thulasa. Time, ju minute ahai chiri sele ze warning bell pui bule. Minute asu, minute asu re hepe pala moi. Minute ahai hini warning bell pui bule. Minute asu hini withdraw su bule. To. Teklesa, tele he kajaben takuresa, dai toni thulesa. Ju maitao hai bai pala bage. Dai palasa. Minute ahai tani be. Last minute. Last minute be. Nisna we hai. Khaklesa, daibalesa, toileni cherela ho. Doni thuni korelesa. Jai Shri. Okay. Jebi shore. Reminder ali. Wrestler maitao, player maitao, nitao maila, na shoda nu kulu wisho so. Na zata ni nu khaiba, na shoda nu kulu wisho so. Nitao convenient shuni, comfortable shuni poli re duni, ala, mahaini, comfortable shuni koli re duni. Na shoda hai na pula wishu so. Itunga mai puna zine Mister S Vio. Inamai puna zine Mister N G Reha. Pichuna ne kowo ju sula. Jute ngokho koruwe. Nisna ma hai ne ha na kere. Ju shi ngokho ne pa hai na ro so shi bukha. So shi sha lo bukha. Jebe lere, pa ki pala sa. Oh, ta shore, jebe shore. Tak, ruge, tuni ku dei bia ni ngobe, pa ki sa. Okay. Jebe shore. Second match pia, tu jebe ni pu bikao, ku bikao. Audience mai tao, ni tao ni. Rapa ju ki mai tali bu la ju, ala, ma le ale bu sentiment tali bu la ju, je ni po, rao ni, comment section. Oh. Jebe shore, jebe shore. Mai sila tao tao ka. Okay, just ni la fu ja ni be, referee ni be. Kaki pasa, Mister Sa. Okay, itunga mai puna zine Mister A Kibe, bala bata. Ina puna zine Mister KH Sule. Pichuna ne kowo sula. 19 match, 19 ku tani be. Suk to suni kowo kha, bisna be ha. Sakya hai. Jitu tu buga, tali so hamar tuni. Okay, announcement papi wen be. Redmi Note 9 Pro. Redmi Note 9 Pro ali hai, hare rai, sabani ngau biji mai tone leshi ni stage pu submit su bikao. Redmi Note 9 Pro. Ngau ni biji pu hai. Ngau ni biji pu hai. Cash prize ni pule hai. Cash prize sangki pule sa. Shangkai ngu, cash prize shangkai ngu pule sa. Tini, tani ngau le sa, leshi ni ngau biji mai ni stage pu submit su bikao. Jebe shore. Jebe shore. Sito suni pukao. Rabani. Do wei le tule ni jebe ye. Do thada. Samai ko dei bong ko dan pukao. Mai samai rai dani. Okay, chu information hai Mister R Stephen. Mister R Stephen. Ni is information up when be ni dai bisa leshi ni stage ni be report su be ni Mister R Stephen is a request one be. Mister R Stephen, ni hai dai ni bisa, ni hai ni bisa leshi ni stage ni be report su be. To, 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 to. To. Oho, jebe shore, jebe shore. Jebe shore. Bojimani tsela khani. Makwe shi mochi la halai ni. Tsela khani, shinta ni potu le kala shore. Mai shi ni pata. Okay. Ju talo la biju. Itunga mai puna zine Mister KH Madhavi. Ala ina mai puna zine Mister O Hangalima. Mister O Hangalima. Pichuna ni kuwe zine. Sito suni kuwe ka. Pichuna we hai. Jebe le. Na kala jutu we. Pupo. Deitu bra. Dei bra. Dei bra, dei bra, dei bra. Mahani deitu ni ngau sho sho sa. Chu. Versus Tungam. Chuko buyu hai 10 minutes. 10 minutes to keep it. Ani next hai Tunjoy. Koide versus Tunjoy. Koide sulai. Tunjoy mata sudah bubu kau. Okay. Jadi sure. Last information suni pani be. Mobile phone, Redmi Note 9 Pro. Tali hai, Upper Koide ni, tala buyu ni hare ra. Sini, ngo ni biji mai ni puwe hai ni 500 rupees cash ni puwe claim sula pala su. Redmi Note 9 Pro, Upper Koide ni tala buyu ni hare ra, ngo ni biji mai ni be 500 rupees cash prize ni puwe claim sula pala su. Leshi ni ngo ni biji mai ni stage puwe report puwe ni be claim sula pala. 20 minutes, Kokowui. 20 minutes, Kokowui result. Naamai ni 4, Tungam ni 7. Naamai ni 4 win, Tungam ni 7 win, Johnny 9. Hagini, jebe shoni, Kokowui be, Kokowui be. Hasho, Kokowui be, suka suki, Kokowui. Okay, ikhim puna zuni Mister S Trio. Mister S Trio. Inam puna zuni Mister P Dana. Okay, Mister Dana Dawi. Mister Dana Dawi. Mister Trio. Puisi. Quarter mai puisi start re hura. Hura sure, ani Mister D Dana. Mister D Dana, quarter mai re hura mai ni hura nanara. D Dawi. Dana Dawi. Go, deparasa, deparasa. Deparasa. Oh, jebe shore, jebe shore. Mai zebe, mai zebe. Mai shore. Jebe shore. Oh, khima hai ra. Oh. Oh. Che, le ni ju bilin dam de. Te so ge ma le kong wa, te na khima hai ra. Go, go. Oh. Dai pasa. Okay, mai sini beta, okay. Mai shore, jebe shore, nisna wei hai. Ju talo biju itunga mai puna zuni Mister NG Rio. Ala inam puna zuni Mister Sholawi. Sholawi, pishani kowai suma. Mister Rio, Mister Sholawi, pishani kowai suma. Go, go, go. Oho, jebe tore, jebe tore. Ma, hai ni jebe ke. Jebi tore. Sukini. Shu. Mechana, 3 minute. Kobi go. To ko re. To sa. Jebi sure. Mami sine pata wo, shu mato. Wo mato ai. Rapa ne suto so ne. Tudo jai wine pu puane be, puane be. Ba ko ni jima ta. Suto so ni bata ni. Jane ne ba chere ne kubuga. Pu chere zo. Ikhim puna zini Mister Abraham. Alea inam puna zini Mister P Damni. Mister V Abraham ni bala weo. Okay. Mister P Damni. P Damni. Nam puna zini Mister P Damni. Yo, ngapare. Dokadan tulasha. Dai palasa, dai palasa, yu ko bune, dai le bune. Mahaini, shai su bune be, dai don tulasa. Ngawele ge rokala khasamre. Ngawele ge daji polo sa khamre. Aini stage bi matao. Phaiba tuni arai ko dilre ni. Ropare. Dai tuni tulasa. Bijina we tanya hai cheba ko ba. Oh, jewe sure. Ngawe. Okay. Chu, Koide versus Tunjoy. Ko kuji tile hai cheba kure. Sini Tungam, sorry, sorry. Tungam Maidao. Tungam Maidao, pumu khalame. Fresh me dani lo. Mas. Mas. Polaji chance mas ni chance ni suble. Sini Tungam Maidao. Ito mas ni kisi dawi bel ni. Ito hizo, obu win be. Ani Tunjoy. Tunjoy Maidao. Ready hini bubikha. Ito pele so harmony. Pai middle ni. Middle je pai ni. Kote re ni. Tunjoy Maidao so dam bubikha. Itunga mai pona zuni Mister V Pavu. Mister V Pavu ni bala bubikha. Inam pona zuni Mister NG Rihel. Rihel bala bubikha. Chi Pavu ya Rihel china ni ko je sulai. Arena, arena poji pia ali kemele. Volunteer Maidao. Vako ni arena tagi ni sudi pia solution ni tani. Kaje beni. Pia solution ni sudi ka. Okay. Thasure, thasure. Deje beni, thasure. Ara babu hai ko dai du kha bani. Jele shone. Bubikha. Okay. Jele shore, jele shore. Jemi sure. Kopiki hai. Jemi moju. Jemi moju. Jemi moju rahana hai service show. Mister Yasville, Itungama puna hai Mister Yasville. Ala inam puna hai Mister M Gibson. Ju pitch na ni ko ju sula. Match na thai, match ju. Player mai likhi chance pule re, suni, suda ni buweo. Tepe pupu hale more so. Match na change go match, player mai likhi chance pule re so. Kini suda ni buweo. Oh, jemi sure, jemi sure. Jemi sure, sure, ngawi sure. Te bujo brother ni po kini, kobi thao. Kobi thao player mai tuni. Jemi sure. Ali daiju, ala vamujo jai ni pene kobi sho. To, bichna ve chaba mare. Stage bi mara mare. Tunjoy maitao, Tunjoy maitao, nitao lesini ready hini bubio, bile pai so hamre duni. Ani Itungama hai player mai alekhi chance hui lore, lesini sudan bubio. Right after Tungam match, Tungam match, Jerry Buzzer referee change sukule. Lesini referee sudan ni dubikau. Yo, dai pasa, dai pasa. Oh. Very sorry, very sorry. Last man. Ju Itungama. Hanai ni khaiso sulai. P Ashe. Mister P Ashe we. Ala Mister Lakisan, Mister Lakisan, Happyson, Mister Happyson, Mister Happyson, ala Mister P Ashe, Mister ni kumi sula. Okay, so my severe request, my severe request, kebrani, maili hai chance pupili hai sir. Nitao we request na sir, respect soni, mai soni chance ali pupili ni, nitao hi sir chance pupili ni. Maili suda pi ulao. Last second match, Mister P Ashe ani Mister Lakisan. Haisna we last second match soni be. Na mai ala Tungam we, Kuju, tinihi. Player mai to hi request tura. Sakya bia. Nitao ni bia ju sakya bia hai. Nitao arena feeling, arena hi lo mozuni nitao. Right ni suba ni talo bia. Tini so ham ni toni. Mister P Ashe, Mister Lakisan. His number has Suda Shoni Gura. Ju, hoju hai. Maili. Maili kri chance pe bubler rai. Seven ni do. Wa moju so bishu. Ni do request happen ni maili hai pe bu de. Ito hai pele ni. Pele ni. Thani, pele ni la thani. Bubre, chimni, pele na choni, respect ni, lesi ni. Maili pui khola khashoni. Maili pui pula khale murni. Ito hi zapa piwe ni be. Ito zapi ra wisho. Oh, first match jeda ba. Second match pe hau daida. Jebi shoni. Pupu kone be. Two, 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 two. Jebi shoni. Ngowe. Ngowe shimba tole. Ngowe shimba tole. Okay, chu match ni last match ni be. Mister N G Rio, Tunggam. Nini lesi ni pala buka. Alia Mister L Dapina. Mister L Dapina, hana Zho Village, Zho Village wrestler male. Pikia kibo bura kel ni pukha bura, pina prize ko do. Oh, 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 oh. Thank you there. Thank you. Thank you. No way, no way. Nogo shube. Ina mala ne short chune polar le zek chuta ra kra. Zem shube ni na ne so to so ne. Do we ne, ta so ne, puki ne. Pa da so ne. Hey! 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 Okay, so ito referee ni accept sü with happen ni hana ito chance pe sü. Sini hana ni last match sü. Mister Rio, Tunggam, Tunggam Village ni go bisu. Mister Rio, ni pala go bisu. Ani ina mi kini go bisu. Mister Damana. Hachi na match ni last match sü. Okay. Chu match na chira sila referee change sila ala ground maintenance duni volunteers maitao. Ito list ni sila ni bubika. Ito ground hai so chira ringi la. Sini volunteers maitao ready ni bubiyo. Boni phu kuju tili hi. Itunga maima, ina maima. Koju maima lebe so, travel le khal so so, ina maima na ju hai. Dawe bula so. Kore ni ni da le da ni de khuni. Dei ma to so. Okay, dai pasa, dai pasa. Okay, jai sure. Chu last match. Akhai suji match na kota ni de. Down, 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 down. That one is out. Wow. Very cool, very cool. Tunggam versus Naamai, koju match na hang kaini be, ani match result. Match result hai pabu sula. 28 match koju hinou, Naamai ni 5 win, Tunggam maini 13 win, draw ni 10. Malaysia ni battle ke. Malaysia. Naamai na Tunggam maini haini, ni china ni su tau su ni. Maini jabi la ju. Maini zapa ju, maini rikha ju, jehini, puani, kovu jewani, kala sore. Volunteers maitao, leshini arena hi, chemoji pusu chibi khao, phai pu rao khao. Volunteers maitao, maitao arena hana jo. Chemoji pusu chibi khao. Ani haki tali hi, I Tungjoy maitao leshini ready suni bibi khao. Okay. Ju ground hai kini, ground maintenance tali hi. Ito next referee su lai ju, Mister Lau Sung, senior wrestler. Pini referee. Ju next referee su lai. Pini sudan bibi khao. Mister Lau Sung. Okay, ju hai kini ground su shini, arena su shini biu tali hi. Next si pu lai biu maitao. Ju Tunggam hai Koide wui first match hai cheni biu. Koide hai Tunggam wui match hai cheni biu. Second hai Tungjoy maini kobalai. Next hai Maiba, ala next Serenamai, Phuba, Buru, tikini, suku khaite. Siki juini, maila leshi, iwi raira, iwi nara ni, complain hai suku issue. Kaju kude sulu buile sha ruju za hai sports board maitao ni sukhai wi chiwi ke, ni tao hai tele ni chili sulai. Ita leli vete lakhai hore ni, le gaju su shu, tete ba mukute. Pei thipa mukute ni tao hai pai puju sulai, sini maila. I lili, i zapa su ti lakhai hore, su lakhai hore ni, lakhai ni, dakhai taju ru, su laju zi hai na te wisho, ma wishi ni su da ni biu yo. Okay, chutalo bushi. Etao Tungjoy mai pona züni J Parfur ne bala bakao. D A Parfur, yes. Ani J Parfur, yes. Ani inam pona ni Parfur da. Etao Tungjoy mai pona ni Parfur da sa. Ji vui lege chao suni. Tani sapa namoni tini sakai sakai parai. Parfur da. Alia inam pona ni Mister V Clinton. Pichina ni ko jisulai. Naamai alia Tungjoy mai first match. Talo. Puani be. Sotao suni nisna. Nisna le le ni. Jebi shuni pu ko ka. Semaine poje malipe. Kau ju mai ma. Nakha ra yo sho. Ina mai. Nai pla ne ki khata ju hai. Dawi ta ju. Papa mai ne ha bai ju. Dai ne zo. Dau shi ti moi, dau wi bera ni bora. Go! Jebi tare, jebi tare. Jebi shure. June first match hai, first half hai. Etao Tungjoy mai ne win ni bui. Volunteers maitao, volunteers maitao, leshini stage view report pu view. Volunteers maitao, leshini stage view report pu view. Pro, dai pasa. Volunteers maitao, stage report pu view. Ani audience maitao. Ju, problem bi bumuni, vakoni. Any problem? Kau zamoju, vata ni suju hai, volunteers mai ni action puji ma ni tao. Volunteers maitao ni pa action puta jisu leshini, vakoni. Hai, poju bimuni, vakoni problem su paju hai leshini, ni tao. Tiki ju vata hai sugu sho. Okay, puju telihi, vakono, pupa wisho se. Vako te wi moi, pipa zile wi, pipa dali wi, seni center hini, seni wi sasa center hini, isna wi hai, ko wi kaya. Ko ju biji mai ni. Vakoni ko ju biji mai ni. Kau zu mo ju, pai mo ju. Pai da ha, ha la su pa wisho. Ma wisho re. Okay. Ju, Poire versus Tunjoy. First match hai draw ta ni bui. Je wisho re, nisna bui hai. Naamai player maitao leshini, arena hai khile talo lesho, khela pakhaibo, khela khaibo yo. Etao Tunjoy mai puna ni Mr. J Podu, leshin bala wakao. Inam puna ni Mr. Siba. Siba bala wakao. Okay, J Podu ada Siba chin ni ko bui sulai. Okay, jeu lo talo kola jeu. Talo kola jeu. Okay, okay. Okay. Kezi ni double re, just ni. Kezi ni double re. Talo kola bishima, pomai pa shu luke. Ko bishimai to, ko bishimai to. Neletao lo play field, neletao lo coach hai. Tse ko zo shu bishimai to, le suni vision ni be. Suni, mai vision ni pa, se bi ni julu le to ni. Ngau bu le mo shu je he dai so wi shu. Neletao we play na, neletao we game na zo tse ko shu ni. Ani player ma ali ali respect pa ni. Le suni. Pu ko bu ka. Go, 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 go! Oh, zero sure. Before the right, kizia, right cha, right cha, take. Zero sure. Nabuna right cha, Lisa. Sapu, ngiti ni koku, bro. Okay. Oh, mau re. Raicha lipe, raicha pe pone pe. Oh, Tunjoy mau re. Raicha pe nuhu ni raicha pa. Oh, jebi sure, jebi sure. Table, naka ni. Duka pa, kapa ni pa wa. Because, jima tao, jebi pe. Talo lai bishimai to lishini, pongwe partner hai, suto suni, chu suni, juni talo kha. Big uli na ju. Hai, hai. I thalo mona ro ko pongwa suni, pongwe pa hai ju tuli kha. Okay, i Tunjoy mai puna ni Mr. A Vetiliu, lishini pala weo. Inam puna ni Mr. B Trison, ne pala weo. Chu Vetiliu hai Trison chu na ni kobu sulai. Hai pala sa. Team rank kilo ho, jazz rank kilo sa. Dei rank kilo ho, dei rank kilo sa. Laka stu rai dan kilo, sushi rai dan kilo sa. Teo, teo, teo. Judge, pitu sebi mo pare, nisna wa kai pa pare ni, mo so cho pare. Center hi ni, lishini, sunu sa center hi talo ba. Yo, yo, yo. Pinei bisu pinei butare. Dekai palesa. Dekai palesa. Yo, yo. Jebi shone minute ali kobu kone be. Minute a hai, shu warning bell bai. Minute a sa shu hai. Withdraw shu bulai. Okay. Kahi pare sa lisa, ni dance ni ju kho kho ne. Center hi talo boyo. Kahi pa ni kut dei hai. Kahi ta kahi ra. Sa kan dei si, dei si dance over. Mai ni sa shu khui rai, duho ko khui rai, sa shu mai ni four play tan shu rai, mai ni two play tan shu rai. Mai le. Nisina ve hai, tile le sini choko ve. Tile la kuni bre. Tile suka sini po ni, gitile sini po ha. Right honi, thasoni, pukozu. Right honi, thasoni, cheha, ruju, hui tina bini je hui ra, right? Sebu ju do, sebu je ni puko hui. Down, down, down. Oh, jewi sure, jewi sure, tiki pulai, tiki pulai. Mailin kau, mailin laza, mai jebe. Mahani, lakai juko, jebe tu moi. Sini, thani. Mailin kau dani. Jeti dani pekumi kau. Hey, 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 jebi sore, jebi sore. Station ni ko mali tiki are. Ina be kongo re ni ra phulaga. Jebi sore, mai sabata ni. Okay. Itunjo puna ni Mister J Tilevi. Bala wika. J Tilevi. Ina puna ni Mister Ravi. Okay. Pishina ni puwe sulai chu. Pishina suko suko wika. Reminder ali, ko biji mai toni. Listen ni, ni to, ko hana respect ko ni. Haije beni, ko ni haije beni. Discipline bini kole ngau lai ruju. Jeni plani kole kau. Dai pasa, dai pasa. Okay. Jebi sore. Nisna bahai tha sore. Jebi kira. Next player mato. Okay, referee pare, dai pasa. Okay. Next si lo la biji player mato, suda ni bibuyo. Ito tuine hai, so hamori tuni. Next si lo ko la biji mato. Rai ni, sa khida suni. Ready hini bibuyo. Sa kya bha ki tu tu ka. Ali we le li, ali we za pa hini. Ki tu pone poko ka. Okay, jebi sore, jebi sore. Mai shi betu lagi. Jebi sore. Chu talai ju Itunjo mai puna hai N G Theo. N G Theo. Pipa lam kau. Ala Ina mai puna ni Mister D Shalawi. Mister D Shalawi. Pishna ni ko sulai. Shalawi pala wika. Okay. Chu mei china chire sulu zo ito Emperor Gadi Shoni Emperor James Yusuf lai. Chu hai, chu hai, Shalawi china ni ko ni be. Okay, jebi sore, jebi sore. Jebi sore, jebi sore. Kau na sore. Kubi ka? Jebi, jebi. Jebi, jebi. Sebebuji to. Tiki jebi tai. Kami hai. Okay. Jebi sore, jebi sore. Ladies and gentlemen, jebi sore, jebi sore. Chu, referee hai. Jat hai to ni pa change ju sukle. Ito next referee. Next referee. Sadam ka Mister Luna Summer. Ito Lao Summer. Yes, ito Ja Lao Summer. Pini referee su sulai chu. Pi hai senior wrestler ma ali. Chu pini tini pu sulai. Ani chu kute bi match. Chu match angu ku hai. Tunjoy 3, Naamai 1, draw 1. Hai kini jebi shoni ko pukuni be. Chu talo biju referee hai na, senior wrestler ma ale, Mister Lao Summer. Chu talo biju Itunjo mai puna Mister H Pushiwi. Listen bala wikau. Ani Inam puna ni Mister S Rajan. Listen ne bala wikau. Chu ni china ni kobo ju sulai. Dou, dou, dou. Bas ki hire mai ne. Bas lele hire. Kau mai jere bile. Lale bia, kau bia. Jelo bigu. Okay, okay. Oh, jebi bai, jebi bai. Jebi sore. No sore, this is with kohai. Ja, so we je tu ko bu. Oh, kai pasa, kai kirasa. Kai kirasa. Okay, okay. Mari sini pada. Okay, Itunjoy puna ni M Achu. Bala bikau. Ina puna ni Mister Daluno. Pichina ni kowe sima chu. Okay. Chu. Kosi tulehi. Ina mai players maitao. Ni tao hai pa. Da ni la duwe. Ani Itunjo mai ni pai taku player ni pai duwe ni. Kosi sulaira. Kosi sulaisa. Tini potala ju tali hi, Ina mai players maitao pa line up sou ni biweo. Suda team ni, ani Itunjo mai ni ko tini selection ni bolasa. Jebi sore, jebi sore. Tha sore. Okay, dai pasa, dai pasa. Dai pasa. Okay, mai shi na ba tamo. Mai shi ni cha lo play hai. Ina mai na. Ni da ni shi bi shi ni pa line up sou ni. Mai sou ni ngao wela je ni pa line up sou ni bi ka ani Itunjo mai ni taku. Tongole zakalo lai. Okay. Itunjo puna sini P Pavulu. Nini bala weo. Itunjo puna ni P Pavulu. Nini bala weo. Inan puna ni Mister Siba. Mister Siba. Pichina ko wei sumai. Okay. Itunjo puna ni P Pavulu, ale Inan puna ni Mister Dole. Pichina ni ko wei sulai. Aisna mai dai palasa, dai palasa. Oh, oh. Ki building tu boleh lagu besar kai pasa. Oh, jebi sore. Jebi sore, nisna pe hai. Dai lai mozu. Kau nasoni, kapu kau kulai we, style tani puko we. Paji le weju, dai le weju. Kita ju ko ko le ni. Kita abu ko ko. Oh ho, jebi shure, jebi shure, jebi shure. No way, bye. Mami sini ba talo. Sudah sebuah ni pe. Itunjo punani N J Thiro. Alia ina punani Mister L Joseph. Joseph, alia Thiro chinani chu kuo sulai. To, to, to. Yes, right. Kala jutu bu ko guza. Ko ho la guza, right? Yes, right. Dai palasa, rati chagira para. Ura. Dai palasa. Hai! Hai! Love you, ni malu sini. Sare. Kachang oi besa. Ngawire, ngawire, nisha play hai. Chukute, happy with you, hai ni je with you play maila. Komi hi runi. Masa hani phalala ne, bebe. Suta sun kobe ga. Oh, thank you, sir. Okay. Mari simpan tangan ke. Okay. Okay. Itunjo punani Malikulu. Bala bikhe. Malikulu. Itunjo punani Malikulu. Bala bikhe. Bluetooth on sunu mo pore. Acha, acha, acha. Okay. Ina punani Mister Siba. Hanai. Pakas sa talo chance poni pore. Piti na pini miti shora sa. Apele na miti taro jabi osa. Level re mahani dei bekhi re. Hey, hey. Hey. Zebelege, dai kai kacha. Dai jebi dare uni posam re. Zebele. Be kendo re. Nasu besore. Ina mela bolu za trilom pen jire su. Nasu. To, to, again, nasu wa kare, nasu wa kare. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Bala ja, bala ja. Bala ja. Ko ma te chale sa da chungo ko he ni sa me se ta. Haji ni ha chale sa ni. Pecha Germany goal is. Chikutewi match result. 10 match. 10 match Kokobini. Namani 3 win. Itunjo 5 win, draw ni 2. Tikini jebi shoni kopu koni be. Masu bata wale. Bapa de sima pina tole. Okay, ji nahu nupini J Podu. Itunje puna J Podu, ala inam punani Mister Koho Dana. Senior wrestler, senior wrestler. Okay. Dai pasa, dai pasa. Oh, jebi shure, jebi shure. Jebi shure. Ana, ai, senior wrestler ma ke. Dai palasa, dai palasa. Oh. Okay. Oh. Oh, jebi shure, jebi shure. Ready, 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 ready. Ba ready, ready, ba ready, ready, hai ju. Okay, okay. Itunje punani Vetelu. Ala inam punani Mister P Roland. Sasho puni Mister Vetelu, ala Zepuni. Keso Zepuni, Mister P Roland. Ana, hai, jebi re. Jebi re, jebi re. Kaje le palasa. Hey, hey, hey. Hey. Wow. Jebi shure, jebi shure. Sukini, te bune jebi shure buka. Mawi shure ni sna we hai. Ju. Polai ju tile hai, tile ki ju buhi yele za 20 minutes buhi. Sini, polai ju mai toni. Ever ready hini tikni suda ni buhi ka. Tile su harmony. Tile hai. Kau zai ni pone, kobi ka. Dai palasa. Minute ali tare. Minute ali tare. Nevi minute ali tama banu gure piu ke moni table ano. Kibu hini kai gure piu jura. Oh, jebi shure. Gure duhini ju bujeza tele sutos ni. Tuk runi po wasu bire. Mama shure. Mama shure bata. Oh. Malada. Ju itunje mai puna zuni Mister J Pasada. Nimbala baga. Ala inam puna ni Mister P Pahana, one of the famous YouTuber. Inam mai YouTuber mai paw ali hai na. Mahaini pho phiji mai ra. Alipia YouTube ko ani subscribe mai pho ne. Pho su pho ne. Like stuff pho ne. Di mai le. Lagi puta jubi. Pho puli ne ki ka phiji mai. Hey, dai pala sa. Okay. Okay, dai pasa, dai pasa. Ju tu le khao. Abui mo pizza dai ni sa. Dai che mo ni sa ju khao. Go, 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 go. Go. Dai pala sa. Hey! Situ ju rai dali. Mau lai tu lai ni sula da. Zebi shinung da. Hey! Hey, hey! Dai pala sa. Ju pho ju hai, hai hi bi mato. Audience mato le khri do moi. Live streaming tani bi. Bi pho mai pho ju hai. Seni, J B Shoni ko bi khara. Ko bi ju mato ni, J B Shoni. Ali ali ni ngo bole ju, mani je bole ju je do. Tena ni poko bole kar ni, wo biju players mai to hiya request ni pe. Oh, oh, oh. Hey, hey. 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 Just sorry, just sorry. YouTube video ni kule sa. Zero share. Okay. One of the greatest achievement kaisa. J B Shore, this is how we go hai. Just to suni. Mai da lama na kie da waso sha, oi, oi, ne. Wo hai je sunu ko ko ni be. Hey, dai pala sa, dai pala sa. Mai so che pana potele na sho sa. Na ki YouTube subscribe ne like sa ma polo mo sa. Na ma zebra. Na sho sa. Pili kina bela sa. Xavier. Okay, okay. Okay. Xavier, sorry. Xavier, sorry. Fine. Okay, players mai tarlia. Judge si lesi ni. Pili decide sü withai, wem sü dakhai ju hai sü wisho. Ani, huithu ngoma ju ma ju hai, bidong masala mo hai, di pa ju, ali ali. Suma ko ju ma ju bidong ma ni sini, judge ma decision hai ni sini, respect sü ko ni, sü ko sü ni ka ko na, sü ni ko wai kai ni, ni ka ni ju pa ni pe. Ju talo bisi i tunjumai puna ni Mister J Tenyabui. Alia ina puna ni Mister M Gibson. Ju hai pichina ko wai sula. Mister J Tenyabui bala wika. Okay. Mister M Gibson, ya bala wio. Ni china ni ju. Kobe ju sulai, suto suni kobe thao. Ani po, ko kuji ki judge decision hai ni sini. Ito respect sü weo. Ito we je awe. Ito awe je awe ni po ko ni. Masu je le ju ni po ko ni ni ko suni. Okay. Jeri shure, jeri shure. Jeri shure. So, jeri shure, ta soju. Tak, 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 ne, gure ye gine. Gure ta gine. Raya ta shune. Second leg ne, tu ne, tu ne. Hai, bakal sa. Hey. Dai pasa. Dai pasa. Masu referee decision ko ni pelai. Ani koide players maitao ni sini nitao dakili thakai ko weo. Nitao thakai ko weo 24 bis. Dakili bana sama. Ko ko kai. Jewe, jewe. Ju talo lai biju, i tunje mai puna hai Mister M Achu. Alia ina puna sini Mister N V Lakson. Hainia pile lihi district wrestler ma alia, ju pichina ni, ko ju sulai. Sani ye kai mu mo wa. Dai pasa. Okay. Ju N V Lakson ha 2005, 2006 district wrestler mai le. Nisina wa hai jai le re ni mai su pani be su to su ko ka. Jai be, jai be. No sure. Su to su ni. Oh, jebi shure, jebi shure. Ngowe be, ngowe be. Semaze. Kishare da esa. Jebi shure. Malaysia baba baba. Jukute jebi shoni pupu juwe result hai paju le re. Maiso. Jukute 15 match. Koku ju hi. Win suju, draw taju. Result hai paju le. Naamai ni 15 match ni, 4 win, Tunjoy mani 7 win, alia draw ni 4. Tikini jebi shoni kopu koni pe. Okay. I Tunjoy mai pona zini Mister J Padu. Bala bukhayo. Alia inang punani Mister D Sokofili. Nyabala wo. Okay. Okay. Mister T Roba Sudan Biresa. Mister N G Roba Sudan Biresa. Okay, hi, my way. Na Miss Place na pura Mister Andrew way. Piwi. Piwi. Na. Mi te kapi. Jo pe collar ni. Ma do kadi pe hare ra. Tini piwi sports pant piwi half pant na hai. Thashoni piwi be ni pini. Pa request ni be. Tei press tau rasa, sport pant tuni. Press tau rasa tei. Go. Ni pepako, bara chaka da, kada herde, kita di pire. Dai pala sa. Oh, oh. Zeribe, zeribe. Zeribe. Tekini jale ni tek khurpu ni kya South hero mare bhai sa mase. Tekini jale suni puku tha. Rara ni khumu, nu ni khumu tini, isi thakur te. Mister Mahesh Rai kara sa. South Indian actor. Rai kara sa. Ye kawa bole cho actor mali rai re. Kawa bole. Oh, okay. Very sure. Very sure. Kao na suni di suni. Very sure puko uzo. Langsung pada ya. I Tunjamai pona zuni Mister P Pavulu. Alia inang pona zuni, ne smiling face ne hello ri kowi ke. Okay, Mister H Lovejoy. Mister P Pavulu, hi Mister H Lovejoy. Mister ni kobulai. Judge si request ali. Live streaming tamai. Jumai, tikile, blog sura ne, ni si ne ko ko ki so. Ni hai concentrate pui si lege. Focus so tele ni, ni mo da dau re. Ni ko ko ni. Live streaming ta bi ju ma ni request ma. Ma hai ni before big bell re. Color re ho. Before jai ju wo jai ju to la re. Battery ni hara ba. That is, oh, very slow, very slow. Tigila, tigila. Dai ho bora. Jai bhai. Dai mera. Naamai hai Tunjoy. Ini thasune kao na sune. Kutuk berani. Koma bhai. Okay. Jadi saya masuk pada bola. Okay. Okay, chut talo jubis ni M Achu. Alia, ina pone ni Mister Alex. Pichu ni kule. Mister M Achu ni bala wikau. Mister hai. Okay. Mister M Achu, alia Mister Alex. Mister Alex, ball, ball. Okay, Joshua, Joshua. Abang live, pahan na tapa ba. Pahan na. Tuba, tuba, wait, pahan le. Two. Better are. Ball, two. Pahan na wait, tapa ba, tara. Koide versus Tunjoy tene. Pahan na tara. 5 minutes, okay, before. Tini, go busy mai tani. Pahan na wait, link charge so ba. Super utilize the Kobe Cup. 5 minutes, 5 minutes, before.